Ja, mand. Ja, mand. Ja. Illit atuagaqarnak. Pinniviarillugu. Ja. Ja. Uaksi unissam piilissakka. Ja. Piilitaari ilaatikkumaarparput. Ja, mand. Tunniuttaarmat. Attornera 500 kroner naqarumaarpoq. Ja. Qamuuna. Malinguaq Mikiel. Oi, pingajuat nuisatippassi. Taama mikmuki. Ai, pakitso. Ja, mand. Ja. Qa interview oqalulertarlugu. Så filmiliortarnersoq. Mikiel. Samsung Mikkiippin qanippa? Luksus. Ilissi iipilit? Iipiliternak. Ja, mand. Mutorut, anipineq mutorusornaasanna. Ja, mand. Ja, mand. Tassa maaniippunga Kiam aulaat qulaani. Taava aamma sammisaq massakkut. Mobiilinik pitsaanerpaaq uku Samsung. Malugalugu Samsung. Ila aamma tuna allaqqavoq Samsung. Ja. Una Samsung Galaxy S4-raavoq. Taava ila nalunngilara iPhone 6-eqalernikuuvoq, iPhone 6 Plus-eqalernikuuvoq. Samsung ila. 4S. Taava iPhone, 5S. iPhone 6, iPhone 6 Plus-ila. Taama pitsaatiginngillalluunniit. Aajuna, ja, mand. Galaxy S4. Ja, mand. Taava massakkut ila Galaxy S5-eqalernikuuvoq, Galaxy Alpha-qalernikuuvoq, qanortaaq pitsaatigisorsuuvoq, una aali S4. iPhone 6-iminngaanniit 6 Plus-iminngaanniillu pitsaaneroreerit aali. Ja, mand. Qipleeqarpis. Nunarsuarmioqataanermi ilaasoq. Qipleeqarpis. Ja, mand. Sooruna apeqqutsit akineqanngitsoq. Ingen kommentar. Inaluk. Ingen kommentar. Ingen mobilos. Ja. Kamigukku. Lady Julius.